Sa rhoqoräkt di arhani ama Jentailqäna di rha e mänguräp iarhakt kärarhae i sa rha met ivakt iva rhi ansäs pa ama tmäski ma Pasova. Dä rha met sage ma Filip iaqäkt kärak i qa näva ama värhäm ama lel äm ma Betsaida e ma Galili sa ama nän iva rhi qoar na qa rhoqortäqyia, "Morqa, nani a ut iva urhi lu ma Jisas." Dä sa ma Filip ka met bä qa qoar nä ma Andru, bä in met na äkt bä in goar nä ma Jisas. Dä ma Jisas ka muvät pät a iom doqortäqyia, "Sa ama qäväläm ngä män iva ma Ruqa aa Emga diva rhi sek sa aa ngärhipki. Nguat tamän särhäm ngän na ama engäktki i ngakt bä nga qaku anga wit aa gavämini ngä säp sävät ivät bä ini ngärhi ñäp diva qale ianiäkt ama gavämini i ama sägäni nä ini. Dap ngakt bä ini ngärhi ñäp dä va ini ngärhi sa ama rhäqäp nä irhong ama gavämirhong. Aung gärakni i aa snäng bät aa iar diva qa rhusäng sä ngät nasot, dap iaqäkt kärak i qaku aa snäng bät aa iar mäni rhakt täkt ama ivätki diva qä sangar a ngät bä va ngä rhän i ama iar ama sok täm ngät. Näkt iaqäkt kärak i qat tualat ba ngo di mamär iva qät päs gua rhäng bä äkt i qoe nai i qale ngo e di äkt di qosaqi gua latka diva qale qa e. Bä auge qärak i qat tualat bä ba ngo diva gu mamäk kät kutdrir sävät a qa." Va rhi sek ma Ruqa aa Emga rhävit nävät ivät. Rhäkt di vät gu snängaqa di qänäskänes ngo dä sa va ngu qoar toqor mäniekt? Mam, sa ngia rhumaiar ngo nämät tom däkt ama qäväläm? Sokt di sirhäkt kaku inguna ama rharimini qärqäni i sa ngua män di varhäm dom däkt. Mam, mamär iva ngi sek sä gi ngärhipki." Bä nga nasot iangärhäkt aa enge dä ama eguinga qa män näda ama usäpki arha ron i qat tamän doqortäqyia, "Sa ngua sek sä qi, näkt saqi as pa ngu sek sä qi." Dä ama guläñgi na ama ruvek kärarhani i qale rha e bä rha nari rhoqoräkt di rha qoar i iaqäkt ama eguinga di ama iauska qärakni i vukpuk dur väm ga dap arhani di rha qoar i sa ama ensel qa märhamän särhäm ga. Dä sa ma Jisas ka muvät i qä qoar na rha rhoqortäqyia, "Rhak täkt ama eguinga di qaku ba ngo dap iaqäkt di bä ba ngän. Sa rhäkt di ama qäväläm gärqomni iva ama matnävämne ngä rhän bät takt täkt ama ivätki. Bä rhäkt di ama narhoerqa nämäni rhakt täkt ama ivätki diva rhi qutmäs a qa nae. Dap ngo di ngakt bä rhi sek mä ngo rhävit nävät ivät dä va ngu artäm sa ama ruvek moe sagem mes." Sa qa märhamän doqoräkt ivakt iva qä qur a rha iva qä ñäp toqoräkt. Bä qä guläñgi na ama ruvek ta muvät toqortäqyia, "Sa ut nari i ama Muräkt di ngärhi qoar i ma Krais diva qale qa mas dap mäniekt bä ngi qoar toqortäqyia, 'Ma Ruqa aa Emga diva qoki rhi sek mä qa rhävit'? Ngu lu auge rhak täkt kärak i qa di ma Ruqa aa Emga?" Dä ma Jisas ka qoar na rha rhoqortäqyia, "Ama neraqa diva as kale qa gem ngän bät ama qäväläm ama uiu maqälak nokop. Dap mamär iva ngän det da ama neraqa rhoqoräkt i as kale ama neraqa gem ngän, nguna nasot dä va bängangit pät a ngän. Ama ruqa qärakni i qat tet pät bängangit angät tpäs, di qaku qat dräm i qat tet koe nai. Mamär iva ngänät nanakt na ama neraqa rhoqoräkt i as kale qa gem ngän ivakt iva ngän dän i ama neraqa aa es na ngän." Qoki as ama Judaqäna di qaku rhat nanakt. Bä nga rhoqoräkt i sa ma Jisas ka märhamän bät tangät täkt bä rhäksot dä qa met bä qa ngaip nas nämät ta.